Beçaiye ek hór hoilé beçiye tin hór hoó. Beci hór fán lailé táñi hór átollo. Ei, hoddúr beça táñi zailé fore de hoó zarom na. Kini loiyí de bout dine foicá di, añctó lak teñá di, beci no matis. Keén lage? Beçiye hoó de, beci no matis. 12 lak teñá di kinní de beça. Ki diyé de tui? Añár bout dine tiañ loi mora nai, añctó na diyé de, añár tui kini di tiañ di dile kinní de. Tui ki diyós? Tóile mor muhtarom buzurgor dusto, in hotá no buzón né ki ze? Inna akmalal mu'minina imanan. Imandaror bútore kamel mukammal imandar manúic morot óibo, zibáye nizor ahal hoó de nizor bibir loi bála borto goríbo. Te ibá gal saloni uggúa han goijjé. Gal saloni uggúa ze tomade han goijjé, beci doro hotá hoó. Ibá buzurgo manúic, bála manúic. Tui etó cácagiri ókkol, dustó ahbab ókkol nái hoó. Hoó de Yusuf sáb ze, fir sáb ze, murubbi sáb ze, beçi ibáre sári felailé keén de, beçi en hom óiye de re duniyar maze. No mató. Interview sára mure lekí diyé de re, saiyó na, faras sai mure maijjó. Inte añár dudasi inkire tengire hoó lekí de re, morotfuain hozon, maiyafuain hozon, hoddúka futul gorí no de. Are morotfuain beci né maiyafuain beci? Maiyafuain beci. Tóile mor muhtarom buzurgo dusto, maiyafua to hámaha fabi, morotfuain de tunor bec asé de tolla. Náki no ze? Te i sári felai fare de, e táimor hotá di, yado holot bazibo saiyó ba, tóile no saijjó. Sári baza asé mori za. Hotá buzón né? En ebbere baba, ahol, demak, bekkún buddí tuddí thík thák cúndor gorí ebbe zaibo óile duñra dibolla tin talak di diya. Ek sáttá aní hoi no dóre. Hoó de añí hare hoiyó hoi no fari, ene talak hoi de óine mogor hare di di na to tar nai. To hare diyó de hoó de hono añí ene nam tam no dóri, tuiyó no hoó hare hoi na, hare hoi na, añár zubanottu ene tin talak en hoi di, hono honikka di buli hoi de no. En hoilé moulovi sáb hotá no dóre, no hore hoi re. No buzó ba? Tóile mor muhtarom buzurgor dusto, in hotá buzó táiyen né ze. Híndilla dasi kina hoó, maiyafuaindilla bálai borto goitté hoó de re, zodi gal saloni óile wa. Ibálla keéngorí bálai borto goríbo, untara hoó de ibá sári felailé keén? Ettór maze mor muhtarom buzurgor dusto ibá zuab der de hoó de, añí sári felailam eri. Ahér maiyafua, izafe juwan maiyafua. Añí sailé ibáye areggúa beça no loibo né? No loibo? Hítar loi gal saloni goríbo. Te ítar loi gal saloni goille añí faidde dukkún ar zone no faibo né? Amate. Foigambore formatte nizor dase kina ehón nizor laziyan ocanti lage, foriyalla ocanti buzo. Nizor laziyan gom lage, foriyalla yián gom lage. Tóile añáttu zettót maze gom no lar, hosto lar. Íba areggúa beça loile hítaro hosto dibo, duk faibo. Híte saille ar zon loibo, hítaro duk dibo. Foriyar dukkún beggún añí nize bazo loile keén, e oinno maincóre dukkottún bazo modde, hétolla no sara modde. Oinno beçaindóre cánti dódde buli bái. Hotá buijjó né? Tó beçi ibáre hoó de beçi, yá tui endilla ken horam maiyafua. Toré engorí waz goille, ettú duruttu moulovi aní. Há? Endilla dase, ettún tiya di order loi, en ottór maze dase, toré waz sara di ekka Kuran hádis hotá fúni gom óibolla, tui gom ken os, tui enke horaf. Hoó de añár dil gom hoiyé nái. Beçiye hoó de beçare. Aca, tui ken gom de? Hoó de añí gom de, ene tuáñttú cída beça fai de. Añáre uggúa suaró no maro. Fálla zodi 10 házar di hoó, galali no goró. Te añí no, añár kuwal no bála de, añár dóil beça hono nai. Ó, tui añár cíya de, kuwal hána de, tui añár dóil bura buri, tuáñr Allah milai di. Tui guná goijjó de Allah, tuáñr saza diyé de duniyait táki de Allah. Añí calaiyum. Hotá buzí faijjó né, wazan asé? Tóile mor muhtaram buzurgor dusto, tó Foigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, bibi aindór loi bálai borto gorile tuáñr iman baribo, iman kamol óibo, bála manúic buniba. Tó bála manúic buni Allar beçire kessú gorór né dóce? No matiba? Tó bála manúic buniba hoiyóre, kamel imandar buniba hoiyóre, ar iyanor lalaci loi, maiyafuare kessú no gorónor bútore bútore hoi komzuror fakkara esani gorar dé. Allar nobi hoó, Allaye komzuror esani uggúa goráibo no hoó, tó beçara tó beçire ki goráibo? Esani goráiye maiyafua ki de tolla? Komzur de, hétolla. Yá hoó esani óiye. Tin esani óiye. Ek hadise talebe talak, talebe talak, góror maze giresti, ettefak no táile fuain beci óiye. Hotá saiyó né, hotá né. Zarár maze cántir giresti, tarár maze ekka hom óibo. Hotá no buzó né ki kiyá? Beça beçi alok táile beçattú beçire biccác, beçittú beçare biccác. Gom asé de, tará tará hotá fuan asé. Beça ar zagat táile beçiye beçare no zaibo, biccác de óibo, oinno mikká no zaibo. Beçattú beçire biccác, oinno mikká no zaibo, tar lagi tará dasi taráttu fuain hom. Zin betalot betalot ide, ibáre fon goribi, ibáre fon goribi, maze sikka sikka fuain beci zaibo. Ó, biccác tuáñr zurot zai de no re. Hotá buijjó né? Tóile mor muhtarom buzurg or dustó, añí hoiddí hono bebella hotá nái. Hé hísabe ene tene koi talbe tala, talbe tala fuain ói giyói. 1000 tar maze fuain cóniye, Allar foigambore formaiyé de, "Innal jannata tahta aqdamil walidain." Ó mor ummotor morot maiya fua, jonnot kódiyan baf ma duni zonor théngor tole. Héen gorí hoite hoite firitte forot zai ki hoór, "Innal jannata tahta aqdamil walida." Jonnot kódiyan cúdu maar théngor tole. Héen ebbar hoiye foigambor sallallahu alaihi wasallam. Bafor adde maar duni zonor théngor tole hoiye. Mogor hás gorí, sira gorí, ere ebbar maar théngor tole, héen ebbar hoiye. Te maar théngor tole buli jonnot hoile, fuattú duar maze bol óile, fua biya goríle, fuattú focá fori óile, itattú jonnot hamaito mone hoile, ettór maze maar théngor tole jonnot óile, maar loi ar doc beyadobi gorer né? No mato? Te maare uán iyán loi no der né, maar hédmot hátir no gorer né, te gorot dóile Allaye e fuarata Ma iba komzur de tolla, komzuror ehsani gorar de na. Wa nuridu an namunna alal lazina stud'ifu fil ardi. Añí Allattú mone hoódde, e zobinor bukkor uore komzur dinore ehsani goribolla. Ya ehsani óiye né? Amatuwa? Tóile mor muhtaram buzurgo dustó, e tolla ehsani gorar bade Islam dormoye maiya fuaindor ehsani gorar né naki zulum gorabar? Hó, ehsani gorabar de de. Mor muhtaram buzurgo dustó, duniyar dasi kina hó manúic ókkole Islam dormoye maiya fuaindor uore gottú niyori nodi zulum gorer buli hoile hotá iba hás óibo naki mis óibo? Accá, thík asé, buzílam, maiya fuaindor uore ehsani goijje. Tóile maiya fua zibaiye baf ma mori gile goi, egana gucthí mori gile goi, ettór maze maiya fuainde mirasor borat ká hom ba? Ene, beça moille beçattú hoáinna borat, duiannir borat, tinnó taile tinnó zone mili dui ana. Buzó? Beçi uggúa taile uggúaye duiannir borat, duizon taile tinnó zone mili duiannir borat, ekzone hana hana, tinnzon taile hanattú aró hom, sairjon taile adá ana. Te dui ana aró beggúne borat gorí loibo de. Naki no de? Te boin adde bái, amma de boine báiyor oddok, báiye dabol, oi naki no? Ekka enne ne onora ekka, naki añára ere mirat tira tuli giyo? Amatuwa, bas bas añára amma de mirat tira na, toóu diyo somoi fosul lek tiya di din ekku are mirat na. Za, ete namaz di fere fere no gori amma de. Eilla guase. Ane, ere mor muhtaram buzurgo dustó. No buzó de? Ode maiya fuaindore adá borat, morot fuaindore ful borat. Zene? Te dette óile maiya fua hamai kulai no fare de hísabe, maiya fuare ful borat di, morot fuare adá borat di diba na, ahole gór háito. Ite hamai fare, ite gós de fare, muzur de fare, eng gori fare, duk gori fare, sodori gori fare, bekkún gori fare, ite rat din borat di ar gún baf hamailo, ibare ful borat do, iba beci háir de no. Te enne gori ode Islam dormoye en ka goijje. Ane, mor muhtaram buzurgo dustó, mufassirine hozorat ókkole juab der de ya, Islam dormoye beci adol goijje, beci insaf goijje kiya? E maiya fua ói bade neki óiye ar baf mattú failde bor no la, foisa hóssa gori faille. Ourot dile nobir fua óiye ar bor no la, hóssa gori ourot diye. Beçaiye imandar bonibo óiye ar beçille bala gille, beçaiye dase ene goijje. Ar ettór maze fuaindor baf moiye maar théngor tole jonnot kinar fuaiye hábaiye. Ó musolman maiya fua, tottú abbar mirasor borat kiyá loiya forer? Tar bade yó Allah komzurore ehsani gore de tolla. Maiya fua tui ebbe kene no lobi, ham as ham oddok óile asé na, no laile lo buli hoi, atenna borat di diba, ehsani tore diye de, inta besaile ebbe no diya boitto, sóro hale bamma faler, are, juan hale bera faler, bura hale fuainde faler, tottú abbar mirasor borat uggwá keitte lager. Lagó na? Te tottú Allah diye diyan, ehsani goijje naki no gore? Tóile mor muhtaram buzurgo dustó, Allah, wa nuridu an namunna alal lazina stud'ifu fil ardi. Añí Allah ye erada gorí de zobinor bukkor uore komzur dinore ehsani goribolla. Wa numakkina lahum fil ardi. Dui lombor maze zobinor maze tarare giros banaito mone hor, komzur ókkolore giros banaito mone hor. Hare giros banaito mone hoó de? Zominor maze zin komzur óiye, tarare kemota diyore, itará dase kena hó gulam óiye, tarare dase kena hó giros banaire, desor maze malek banai dito mone hoó. Hattú mone hoó de? Allattú mone hoó de? Tóile mor muhtaram buzurgo dustó, zominor maze komzur saile hoilam de, ar Abdullah komzur ar honikka asé ne? Abar hoó na, giros nai hoile nai de nai, ebbe namut de nai de héilla no ne, desti de nai de héilla no ne, naki no ze? Há? Tóile añára beci komzur de tolla, añárare Allattú giros banai diya no foitto ne? Añáráre ehsáni gorá no foitto né, mor muhtarom buzurg dustó. Hó, aijja añára badda badda 1942, há, 48 or maze añára dec azad ói baade aijja añára nam mazé dóro aini no fari, añára hondilla komzur, añára hotte gire zailam, aijja né? Namatuwa? Tóile mor muhtarom buzurg dustó, Allah ttu komzurore ehsáni goijjé de no dekón né ya? Dekón, goijjé né, ehsáni óiye né? Tóile mor muhtarom buzurg, ehsáni gorón né Allah 24 gonta toiyar. Añára komzur de hotá yián o sóhi, mogor komzurore ehsáni goitté, ehsáni ibár loiyóre sóli rai sára no foribó ná. Sóli no faille dibó ná. Gura fua, tuáñttu fua uggwá asé de, maiya fua beci adolla. Né? Ekka ekka hotá hoi zane, añçi zane, mosjidot zane, moktobot fonnat zai zane, iskulot zai zane. Sunge de Muhammad asé, primary iskulor maze dakhil gorai diyo. Mare hoó de, "Ó maiya, tor sunor medal lan more fonnat zaibar icca dicce na, aijja de," dibó né? Kiyá? Ador no de né? Namatuwa? Ador nai de, ador nai de no de né naki ite rai no zanibo de no de? Ó zi ekka dóro, ó fut ekka dóro, esi óile yián beci dami, esi óile 8 lak tiya yián asé. Adá hotor maze honikka sular maze hári loile, hone loiye hoi di no zanibi. Hoi di zanibo ni báiye? Mosjid allan hola na, omukor fua ye hári loiye de illa hoi di zanibo né? Ó musolmanor morot fua de maiya fua, aijja eto bosor de, aijja de asé Ingrazir maze hotá hoiyóre, nizor koumor duk gorar de suk gora hotá, bidecor maze insaf di zanibolla hozon toiyar, yes hozai. Asé né? Toi tore kengori baijjale larile, haf baijja, fam baijjale more baijjai de, hoi di ne zano de uggwá manúc. Tore kengori de asé hókumot gosai dibo, tore kengori ehsáni goribo, tui kengori rabi de hozai. Hé tolla Allar zat ba garo, huzur tun uje tolla no de. Musolmanor morot fua de maiya fua, aijja eto kengori de asé kina, eto bosor duk failam, fisala háite, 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 aijja beggún ek gundé ettefak óiyore, dec tiya faijja diya beggúne ek murubbir hotár matá de solibar toiyari ói zine rozai. Ite ki ain gitto? Hé, horo naki noko? Abadi goro goro sombottir hojja, goro goro dase gorur hojja, ekkubare zaiyore, ei, itar maze untu ki kuani bida utu luwai diwa, inke hojare. Nauzubillahi min zalik. Tui ekkore gorur baza dise na? Hé? Ekkubare hotá uán ka hoi bar zan, ekkubare tore dase mari fela de, 100 bosor, 50 bosor jel mare de. E tor koum noó ne, mor muhtarom dustó, tor bái noó ne. Hotá buzi faijjo né, hó zane ze. Tóile mor muhtarom buzurgor dustó, hé tolla, nizor dase foran nonke nize di fele, ek zagar maze bole, uggwá mesal hoi. Hazrote Thanvi rahmatullahi alaihi uggwá mesal boyan gorer de. Mura uggwá maze bole dor bag uggwá asé. Ki hoiye? Añárar din ot horin faile ó hár, horgos faile ó hár, ciyal faile ó hár, muag faile ó hár, zin faile hái bole mari mari zedin ziba bazar mon dekya. Zongolor januar beggún uggwá hái loi zai kinare zai ruwa, baikka zombar baikka ri. Itar loi hune faren na? Amar to kiya? Baikka uggwá hái loi zai kinare to, itara uggwá miting de hái bole. Hon tara. Bag bade ar ze mura ma hoto dhoilla zanuwar nai ne? Hoto indi óile ze bela añára ham goror gum bai zaibo. Sob uwa to biyani hojjum. Hotunor maze hare lora, ki aite nozor honikka maze aiyen ne, aiyen ne, ikka ikka añára dholi di. No buzon niki? Bas sire sire sore ya, fosim mikka sai suda. Ekka hoitte dam mari hañs óile gira buzon no de itiya. Hone soi gua. Tóile mor muhtaram buzurgor dusto. Tóile illa januwar óile mocwara gorer de, añára januwar óile ki gide bazi. Hé? Te indilla ar ham horos bai zaibo, só fua biyai ni faijjum, ettefakot asé, uggwar loi uggwar dol ói ni faijjum. Ki siyal loi siyal ni dol ói gela zun ói táile, zar zar ek zar sára ikká ni, ar zar sára ikká ni, só fua kengori óibo? No buzon niki hotá? Hotá añára uggwá ham gori. Ki? Hotá añára torfóttu uggwá nomaindari fore ri zar hoi, baijjare. Tui ikká dikká dura duri no goro ni, amar zar luta kon ikká dikká no asho ni, fottin fottin tuálla uggwá uggwá adar di fore añára. Yián keén hoó? Hoó de, "Ei, le, le, tuáñra hoilé mana no foribo na. Háite fare na faribo na bole." Toi ítara mocwara gorí, lotari diyóre bole háinor maze zattú uçé na, ibare diya fore ham, ibare zaire baikkar muntazor ówa foribo. Eilla soler. Aijja hái din uggwá, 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 hár utre ala, unkar to dam nai. No buzon niki de? Itminanor sáte zar háin nam uttite bade, ar gun zar ham to den gora fore, bekkún gorí fare na, na ki no fare? Fare. Horgos uggwá bole háinot tuijje, lotari tuijje. Horgos sáye hoó de, "Baikkare, e moukar maze mui no óile duniya yiánot to honikka hótom ói no zaibo." Aijja baikkare bót di. Hotá buzót aiccé né, hozan asé? Héen hoi, dóro 10 bazé fása goré, baijjé ar binná. Ibá sáre 10 ṭa baijjé giyé. Hórgus ite tó 10 ṭa 5 minit, 10 minit ót giyé uiththé, buijjó. Itará añálla fokkóra likiya goillé, bóra likiya goillé, beimani kiya goillé, thaime thaime dibo hoói aññí nogilám, yián thaim mozé añáttu bólla giyé, uccúa uçé tó nozar aiyé né, sár diri giyé. Hode etún keén goródde, aññí hode há agor gua cúru goijjúm. Baijjá hode aññí agor gua cúru goijjúm, tuáñra añáre hode no cúru goillé goijjó ni, age aññí ekká diyór hotá hoilé enekká fúni no faribá, hode hoóto naki. Hode añára thaime thaime onolla fottín di feçái, ya onolla ek dinor mazé uggúa diyum hoói dile duwar dara asar. Hode kiyá? Hode añára onolla thaimor uore di feçáibar somot mazé onor dóil héttor ar uggúa baka aiyóre. No buzó? Ada fotottú onor ibá háriyoré hái fele, añára onolloi wada goijjí de hísafe beimani óibo buli tó abbar aggúa di feçái de. Aiccá, yó hode dase kina hoó, aggúa di feçáilam, ibá hái felaiyé, añára ada fotottú hoói faijjír ar, abbar aññí aiyír de, ubá lo félai de, onoré hoói dibolla. Uccúa uçíbo náki no uçíbo? Oma, eneggúa beça asé né bútore abbar añár prenor mazé aiyóre, areggúa asé, ere prenor mazé kolaito. Hotá buzón né, hotá no, hotá baijjá yó hotá. Hotá dahá di faribi né, hotá aiyó. Logiyé, loi zaiyóre bóle, mor muhtaram buzurg dustó, haindor hañsar mazé uggúa kua asé, saf fanir kua. Kuar hañsar mazé nigiyé, kuar hañsat giyé mottor baijjá deké de ere bak, tak saf awa. Bak uggúa hórgusor sabái uiththé, hórgus uggúa dhákottú sówa. Ibá di fare lande laga lagi diya. E, hotá koi maijjé saf. Saf maijjé mottor kuar mot kori giyé, ite hórgus saf awa maijjé saf. Hara iya, hara iya, hara. Hotá buijjó né? Hare hone felai de, mor muhtaram buzurg baijjá, maitto giyé de hare. Passa bare. Ane? Passa bare, te maitto giyé, te mori giyé de, te hoi no fare. Tassa mare maredde, tarede majjede naki ar zonor majjede? Abar hoó na. Allar zate pake Kurane pak or maze formadde, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." Imandar manuj zedun ase, zedun hoijje, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Zedun imandar ase, beggún apos or maze bái bái, bái bái. Accá, nizor báiyore maridde no, iba añár bái, añár zati no ne, añáre aññí maridde no ne, arek din añáre no maribo na. E hotá buzíyore, gairotor hotá buzíyore, mor muhtaram buzurg dosto, beggúnottú ettefak, ettehad, ek bund óiyore, héngori, Allah komzurore ehsani gorí hodde, ehsani loiyore sóli zanibolla. Eskulottú, modrasat duli nenor mehénnot, añárattú gorom torkari naki no hozai? Abar hoó na, dóñr óine tore ene gufusarát, dóñr óine tore alsuwát, uggwá eskulot dile, uggwá modrasat dile, éilla éilla, zeddúr farai farai, zeddúr sómbole fari, engori asé ki na hoó, niziz bala maincór dase bala bafmar fuzzi boni no faille, abar kom bala fuzzi or bafma óile boni na. Hé, farim ni, inshaAllah. Hoó na, Allah Rabbul Alamine endilla koumi gairot adde, Islami gairot loiyore, nizor dormor talim adde, nizor decor dase ki na hoó talim. No buzó ze, oinno dec ittara dase hotá buzé zani de, endilla báca okkol sikibolla. Ene, elomdar hodde, 10 kelas, 10 kelas ni hono elom no. Digiri luwa foribo, to bade elomdar hoi foribo de. 10 kelas hoiyore Ingrazi hotá hoi zanibo na? Cólo atte lekí no zane hodún. 10 kelas fore de bole. Tokkon za, tokkon za, ebar hudde lekí no zane de. Siñai diya fore zarat tole. Ar taita pronza, pronza hodún loi diyo, zefani ure di diyo. Ebar hudde bana diya fore, sazi gori diya fore. Tóile mor muhtaram buzurg dosto, ane, hé tolla mor muhtaram Allah formadde, "Wa nuridu an namunna alal lazina stud'ifu fil ardi." Añí Allahtún mone hoó de, erada gorí de, e zominor bukkorore, komzurore ehsani goríbolla. Dui lombor or maze komzurore girós banaibolla, ya. Komzurore girós banai de, añí hoó de Allah, ite biccác no gorer Allah. Ane, "Wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun." Ei Firaun alaihi lanat. Há, Firaun ei duniyar maze hukumot goijjíl, mor muhtaram dosto, goijjé, goijjé, "Faqala ana rabbukumul a'la." Añí beggúnor bor Huda, añí goijjé dekkuwa. Yar tuáñra ar hoi fariba na? Hoó na bái. No matuwa? Hettór Firaunore, mor muhtaram buzurg dosto, Hozrote Musa alaihissalatu wassalam, Boni Israilor koum, hon koum itara? Boni Israilor koum itara en komzur, en komzur. Óite óite Boni Israilor maze maiya fuain óile, itarare dase mor muhtaram buzurg dosto, bandi banaiyore raha dito. Morotfuain óile kotol gorí mari felaito, hári felaito. Duniyar maze Musa no uçíbolla, foigambor no uçíbolla, e Feroinnar hókumot dóngso goríbo buli hoósse. Hotá buijjó né hoóde? Mone mone suba gorí gorí morotfua ibá no bibode falla, morotfua ibá no bibode falla, héen mone mone buzí buzí. A Boni Israil koumor morotfuain beggún hári felai. Maiyafuain ókkolore hítarar bandi banai raá dito. Agor furan morotfuain ziín Boni Israil koumor maze accíl, ítarare ítarar gulam banai banai gulami gorai gorai raito. Hotá buijjó né? Media hára forer, Boni Israilottú hára foribo, dargah hára forer, ítarattú hára foribo, hókumot hára forer, kipti hánda mane Feroinnar guccí foribo. Hotá buzón né hoózan de? Tóile mor muhtaram buzurgo dustó, híndilla Ferounore, héttor takot ola, 700 bosór dase kina hókumot goijjé de Ferounnare, Allah Rabbul Alaminottú en takot, en takot, en takot, komzurore giros banaibolla, ei Musa abde Boni Israil, koum Musa abde Musa aláihis salamor koumore mor muhtaram buzurgo dustó, ei Ferounnare 6 lak foijjonto tar lou loskor loi, doriyar maze undur mara mari fán mari felai, e zobinor uore Hozorote Musa ói komzuror bútottú giros banai Allah dahái né naki no dahá? Abar hoó na, e Kuranor hotá, duniyar histori sóiyi hotá, mor muhtaram buzurgor dustó. Aijja zodi endilla komzur, ziínottún fuain óile hári felailde, ziínor garfuaindóre bandi banailde, ítarar gucthíttú Allar nobi tuliyóre, duniyai anor giros banai di faijjé de óile, e Ferounne ítar raza golaite golaite, íte Allar dawa goijjé de héttor Ferounnare, doriyar maze Allah dufai mari felai faijjé de óile, ó kolma foijjó de imandar musolman, morotfua, maiyafuá, zedún foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، ممکن نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Ítara foijjé de Allah uggwá buli hoilde, añára hono Allah duwa hoinné? Abe hoó. Ó dade, Allah uggwá hoijjé né, mor muhtaram buzurgor dustó. Aijja añárar sinar maze tauhidor amanat asé né? Añí komzur óileyo, Allah zodi zobinor girós añáre banaito saile, Allah faribo né naki no faribo? Abe faribo né no faribo? Tóile mor muhtaram dustó, faribo de hoótte, zodi añára ek talak de, ek talak di de óile, ek gún di de óile, góror hotá góror no hoó de óile, بوئے گل لے گئی بیرونِ چمن رازِ چمن، کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غمّازِ چمن۔ Ó Allah, barizar dasi kene hoó, soidare kene, barizar maliye kene, e barizar bútor ki bet asé de, ki hol asé de, barizar daháit ólore kene, zaire bútor ba hoi di aigoi, hoi di aigoi. Ó Islam dormor barizar sói goriya manúc ól, Islamor kolma foriya manúc ól. Aijja Islam dormor barizar maze honnot ki ful fuitte de, mor muhtaram buzurgo dustó, honnot maze ki nemot asé de musolmanottú. Aijja ó musolmanor hanor maze بوئے گل لے گئی بیرونِ چمن رازِ چمن، کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غمّازِ چمن۔ Héttor ham yián zodi añára zeto din felai no fari, aijja añárar bútore honodin Allar zat pake ehsani goríbolla kúb sar, mogor ó bazi zaga no faile hore dito hoó zai. Há, ar Australiar maze fua asé, mor muhtaram buzurgor dustó, Malaysiar maze fua asé, tiañ di felaito sar, noóile tuáñrtu account asé, bankor account nombor diya foribo, noóile honó uggwá dalalor dase kene, folana omukor maarfot dile faiyum de buli hoi, thikana ekkán dahái no dile, honnot di felaito hoó zai, tala mari óre Malaysiattú kene dóri félani? Hoó na? Faribo né? Allah Rabbul Alaminottú kúb goitto mone hoór, ehsani dito mone hoór, zobinor girós banaito mone hoór. Ó bazi, añí abde one zodi ó fusatto no óile, sunar medor souli no zaille, Allah añáre keéngorí dito hoó zai. No dóijje né no loijje? No mato, no dóijje né no loijje? No loijje. Etolla loibar salahiyot, loinna buli bolla, loibar ó fusatto buli bolla, afosor maze ettefak, kunakuni, kunakuni, haçahaçi, maramari óileyo, nizor hoijja nize góror bútore. Ítara ítara hoijja dile, ítara ítara hoijja dile bisan de. Accá, incá Allah. Afosor maze aile tule ek jati no ne, añára añára faisala gori felai, añára añára no ne. No buzón niki hotá? Eén hoi tara tara boli zai fare. Aijja añí abde one ó bazi hoijja dile añárar bisar gairottú kiyá gora fore? Allah Rabbul Alamine gairotor buza buzibolla beggúnore toufik nosib formok. Tóile mor muhtaram buzurgor dustó, Allah, ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Ziínore Feroune dahái, ó de, ó de Allah gorí dahái naki no dahái? Incá Allah, summa incá Allah, añára gorí daháibo, zodi añára endilla ettefak ettehad ói faijji de. Daháibo naki no daháibo? Héndilla ettefak ettehador sáte duniyare, ane murubbire hétaram gorí, héndilla ze hotá añí onorare boyan goillám ziya, hé mozin incá Allah amol gorí farim né? Hozorot Abure hé fúinne dilla gorí fúni faijjí né? No mato? Iín ar ekzonoré hoi fariban gorí fúnni né? Allah taala añára beggúnoré amol gorí ere duniyaittú zibon zabon háraibólla buli toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Kasta karat de turship. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. Beggúne dua goró bazi. Alatiyar óileyo dua, sásaman óileyo dua, yían bade ar kessú nai, yían aijjó belek no, yían Allah. Dua goríbar, zar zar góror mazé de foóñtte óile añára honikka no dekón, dua goríbar mouka Allaré diye náki no de? Náki eçé foóñi goré no hono? Yían hás gorí gorí, ahéri raittor mazé uçí foóñtte wá. Háñdi háñdi dua goró, Allah taala e hálot firáinna no firáinna honnúa? Allah. Náki no ze? Te beggún ettefakor sáñte dua goró. Hás gorí itaró ki nam ze? Mahamud Husén báiye eén dase abostár ottór mazé indilla, eén abostár mazé bóut foicá hossá gorí óre. Tór ekkán Kurani mahafil kaim goijjé. Decór húkumot, ói córu mazé diba hímmot ala de, baádot de, saijjé de. Ana ki no ze? Ettefak onoráre bol gorí ó de. Náki no ze? Te híndilla gorí de, oinno mikká aijjó honikka mazé añí aró bóut goijjí de, ton ton loi goijjí de, endilla maik taik loi endilla gorí honóttu aijjó gorí no fari, accá, cúru óiye. Te hísabe Allah taala e jaga e hári duk, zibáye hímmot gorí order diye, zibáye dase hímmot gorí goríbolla hoiye, híbare aró muúmikká endilla Islami ham ókkol goríbar dase suzug ar toufik Allah taala foida gorí dibolla, híbare muúmikká aró hoçé ar umma tái faribólla beggúne dua goró. Islami ham mazé modot goijjé náki no goré? Híba zodi ehón engoité no faribó, bas. Bondo ya. E Kuran hadis hotá fúnibar mouka óito né? Hétolla híba ye ekkán añárar dase bol diye de yián. Esáni goijjé de, beci tór esáni yián, saite cóñço, tiañ diya foille, foicá diya foille, mogor beci bor dangor gorí félaiye. Náki no ze? Hétolla íbar aró himmot bare fán, aró mouka fán, dua gorá foribo, aró tiañ aró hók asé. Asé náki nai? Ar ítarar mazé ze, ziyánolla buli kaim óiye Allah taala hítarar muksud fura goré fán. Ar decór mazé Allah taala aman cánti de fán. Keén hoó ze? Añára beggúnolla dua gorí, hás gorí decór cántilla dua gorí. Allah taala añára beggúnore ehlasor sáñte dua goríbolla buli toufik nosib formok. اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم وبالقرآن حكما وإماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الظالمين. فانصرنا على القوم الحاسدين. فانصرنا على القوم الفاسقين. فانصرنا على القوم الظالمين. يا قاضي الحاجات، يا كافي المهمات، يا دافع البليات، يا مجيب الدعوات، يا رافع الدرجات، يا حلال المشكلات، يا أرحم الراحمين. Ó Allah, ar raitor nisi foijjonto zargói, cítkalla raitor 11 ta bazar goi Allah. Añára hoddúr gunagar óile Allah, kalame pak or adde, hadise pak or hotábatta hoóna cúna gorónor bade Allah, tor dorbar or maze touba goríbolla hát tulí, Rabbul Alamin. Ya Allah, añára beggúnor toubare kobul gorí lo Allah. Añára Kuran hadisor hotá boi añguri dile golti óile maf gorí de Allah. Hoóna cúna mozin amol goríbar toufik de Allah. Añárar baf mar guná, dada dadi, nana nanir guná, fua hala sasa jeta fua mamir guná, bái boinaindur guná, bonor zamaindur guná, boro guctir guná, horo guctir guná, talori guctir guná, biyari guctir guná, ustador guctir guná, cáhidor guctir guná, fuañijja dustó bábor guctir diyar guná hotá maf gorí de Allah. Ó Allah, Rabbul Alamin, tui maf no goille hone maf goríbo Allah? Tore no hoile hare hoiyum de Allah, tui añárar guná hotare maf gorí de Allah. Añárar hóda dec, añárar matár uore hawa urer Allah, sil urer, hon urer de no ne Allah. Hotar maze kuitta mare hoi no fari, Rabbul Alamin, tui bade hefazot gorinna honikka nai Allah. Ó Rabbul Alamin, añárare Allah, zalem ólor zulumottu hefazot formaiyo Allah. Hasidin ólor hasadottu hefazot formaiyo Allah. Ducmon ólor ducmonittu hefazot formaiyo Allah. Allah, añárar bútore biyarain masailor sefa gorí de Allah. Hajotmon ólor tamam dorhari hajot ólor fura gorí de Allah. Ó Allah, nizor dec fela honikka ttu zaito mone no hoó, zaito mone no hoó. Ó mare bordac gorí no fari, kessú doriya zaf mari mori zargói de no ne Allah. Ar kessú ye miṭha hái mori zargói, uáicca dai dai mori zargói Allah, zolor bútore, ó Allah. Nizor dec fela beggúne Allah, egoror illa, egoror billa kene banor de Allah. Nizor decor cánti óito buli, ó Allah, dec fela honikka no zaito de no ne Allah. Ó mare zalani bordac gorí no fari, nizor dec fela bidec zargói de bondo ólore. Adabator maze musafer ói itarare monzile moksudot foóñsai de Allah. Ó Allah, ze ze decot giyé héçe de decor maze nizor dec Allah, hunor than, decor than, iganor than, zatir than tarár dilor maze niti jomai raikko Allah. Ó Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin, ya Allah, añárar komzur ólor komzurire dur gorí de Allah. E Allah, añárar decor modares, mokateb, morakez Allah, ar zedún dini lainor karkana ókkol bondo ói zar, inore kúli de Allah. Ó Allah, Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin, añárar ya Allah, doc fañs fáse de fuain ólore Allah, ó Huda, Allah, nizottú foitto mone hoó, endilla elóm no fori no fare de Allah. Daktori foitto mone hoile nombor loi Allah fori no fare, ukilai foitto mone hoile fori no fare Allah. Allah, duniyai elómor maze fabondi di raikko Allah, dormor elómor maze fabondi di raikko Allah. Ya Allah, ze hono kisimor elómor fabondire añárattú tuli felaisó na Allah. Ya Allah, añárar koumore, ya Allah, duniyai elóm, ukhrabi elóm beggún foribar himmot toufik nosiv gorí de Allah. Ó Allah, asmani bala, zomini bala, fazai bala, beggúnottú añárare hefazot formaiyo Allah. Sahabe dawotor mokasede hasanare fura gorí de Allah. Tarár góror maze hair borkot nazil gorí de Allah. E decor oicór umor Allah, Rabbul Alamin, ya zendilla dini hamot goríbolla Huda modot goijjé Allah, endilla muúmikká dini hamor aró beci modot goríbar himmot ar de toufik nosiv gorí de Allah. Ya Allah, híbare Allah, thuta mota zetará hédmot gorer, iyanore tui nejator zoriya mone héng gorí kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añárar bútore ittefak ittehador madda foida gorí de Allah. Murubbi manibare Allah, añárar bútore buz foida gorí de Allah. Ya Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin, Allah, mui hoi no zanor modde, ya Allah, magi no zanor modde Allah, attiror maze ken guzorer de, tiya hoiyar maze hoi farer de no ne Allah. Dilor asa, monor asa beggúnore fura gorí de Allah. Ya Rabbul Alamin, añárar Haramaine Corifainor ziyarot nosib formai Allah. Rozaye Atharor ziyarot nosib formai Allah. Allah, añára gunagar óileyo, گنہگار ہیں ہم مگر تیرے بندے۔ غضب کی نظر کو ہٹا دے خدایا۔ Ya Allah, añárar uore gozobor nozor táirile, añárar uore rahámotor nozor loi bodoli diyos na Allah. Añárare ekka rahámotor nozore saiyos na Allah. Añárar decor maze amon cánti kaim gorí de Allah. Solafirar pabondi hótom gorí de Allah. Koumiyotor pabondi hótom gorí de Allah. Jannator maze tuáibar añárare ekkána toufik diyos na Allah. Ó Allah Rabbul Alamin, Arhamur Rahimin Allah. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه. الطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير. يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا سامع الأصوات، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. Ó Allah, añára gorib ókkolor gurbotor uore ekka rahám gorí de, gurbotore dur gorí de Allah. Tuáñr mal doulot, izzot sormainor maze borkot di, gorib gurbar héyal goribar dilor maze muhábbot dháli de Allah. Ó Allah Rabbul Alamin, tor mor muhábbot dháli de Allah, koumor muhábbot dháli de Allah. يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا سامع الأصوات، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اكفنا شر حكومة البوذية بما شئت. يا لطيف يا لطيف الطف بلطفك الخفي. يا لطيف يا قدير أسألك بالقدرة التي استويت بها على العرش فلم يعلم العرش أين مستقرك منه يا حليم يا علي يا عليم يا عظيم يا حي يا قيوم يا الله إلا ما كفيتني شر حكومة البوذية. Ó Allah, añárare Allah Rabbul Alamin, añárare Allah muckilot indilla hókumot tebazot formaiyo Allah. Ya Allah, añárar decot amon cánti kaim gorí de Allah. Allah, hoóre zani diri, tor woli óile tottú maigge de Allah, híndilla gorí añára hoitó nari Allah. سخت بد اطوار و بدکردار ہوں، سخت نالائق و ناہنجار ہوں، خوار ہوں بدکار ہوں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہوں، کچھ بھی ہوں لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہوں۔ إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. فكم من زلة مني الخطايا غفرت وأنت ذو فضل ومن. يظن الناس بي خيرا وأني لشر الناس إن لم تعف عني، وما لي حيلة إلا رجائي لعفوك إن عفوت وحسن ظني. Ó Allah Rabbul Alamin, añárar dile dile zin guzorim beggúnore tui Allah añárar babote behétor faisala gorí de Allah. Ki hoiyum de tui zanos na Allah, ki maga forer de tui zanos na Allah. Añárar koumolla bála ódin dilla tui behétor faisala gorí de Allah. Allah, Kuran hadisor hotá mozin amol goríbar toufik de Allah. Allah, ahéri faisala beggúnore imanor sáte mor nosib goijjó Allah. Moutor baador zindegire ba duniyar zindegittún aró bout beci ala bala gorí diyo Allah. Tamam muckilatore asan gorí de Allah. Ahéri faisala tor habib jonabe Muhammod Arabi sallallahu alaihi wasallamor suwari loi Jannatul Firdaus nosib formaiyo Allah. Hédun maincé dua goitte hoiyé de asé, hoté gare Allah. In beggúnor jaiz moksodore fura gorí de Allah. Muckilatore asan gorí de Allah. Muckilatore asan gorí de Allah. Musolman ziyól hánar koidi ókkol rahái gorí de Allah. Yetim ókkolore rahmot formo, maiyatore magfirat formo Allah. Allah, decór maze koidi óiye, bidecót koidi óiye, ze hono koidi óiye, tui rahái gorí de Allah. Ya Allah, musolman koidi ókkolore tui rahái gorí de Allah. Ya Allah, musolman koidi ókkolore tui rahái gorí de Allah. Musafir ókkolore monzile moksudor maze foóñsai de Allah. Ó Allah, mui beggúnottún aró boro gunagar, hotakar, siyakar Allah. Á Rabbul Alamin, bala buri guman goríyo re Allah. Tor bonda ókkole zen guman goijjé Allah, bala buri ókkole endilla balair faisala gorí de Allah. Añára dua goijjí de, dua inore tor mokbul bonda ókkolor duar fuáñrati milaire kobul gorí lo Allah. Tor habib sallallahu alaihi wasallamore Allah, roze atar ummat de házar házar salam de durud ókkol foóñsai de Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.